Nrog pawg ntseeg ua lub rooj no rau xib fwb thiab niam xib fwb nkawd ua peb pawg ntseeg no thiab. Zoo siab Vajtswv pub rau qhuas thiab tshaj tawm Vajtswv. Dhau li ntawd ces sawv cev rooj seev kuj zoo siab txais tos peb cov xib fwb, cov qhua, cov sawv cev rooj hiam, rau peb cov ntseeg tag kis no tuaj koom lub kev cai no, peb ua kev cai rau xib fwb thiab niam xib fwb nkawd. Dhau li ntawd lub no ces hais li cov laus hais, nyob ze tiam sis cuag deb, ho nyob deb mas tiam sis cuag ze. Cov laus tias yus nyob hauv yus vaj yus tsev ces tab mas tsis tau tib ncig tsis tshua. Muab hais los ces kuv yeej nyob hwj Moos Tsa tab sis raws li kuv nco mas no yog thawj zaug tuaj koom peb pawg ntseeg Nyab Laj tias tseev thwb. Thawj zaug tuaj koom peb pawg ntseeg ntawm no twb pe hawm thiab ua Vajtswv hauj lwm rau peb pawg ntseeg no. Ces li deb kawg nkaus li thiab tab sis ua Vajtswv tsaug uas tag kis no Vajtswv tseem hlub thiab muaj feem tuaj koom peb pawg ntseeg kev pe hawm Vajtswv thiab thov Vajtswv, ua Vajtswv hauj lwm. Dhau li ntawd lub no ces pawg ntseeg ntawm no kuv yeej tuaj ntau ntau lawm tab sis kuv ho tsis tau muab sij hawm rau peb kom Vajtswv txoj lus txhawb sawv daws zog thiab pe hawm li. Sawv cev ntawm lub meej mom xws li hauv koom haum hauv rooj seev no ces zaum no yog thawj zaug. Ces sawv cev rooj seev thiab koom haum kuj ua Vajtswv tsaug uas peb pawg ntseeg twb koom tes nrog koom haum, koom tes nrog rooj seev, koom tes nrog rooj hiam kev ua Vajtswv hauj lwm txhawb Vajtswv cov luag hauj lwm hauv rooj seev, rooj hiam thiab hauv pawg ntseeg txhua yam kev los li yav